Évanjil Jan, chapit 3. Té ni an gran nonm yo té ka kriyé Nikodem, i té adan menm pati ki sé Farizien-an. Sé té an chef jwif. An jou oswè, gwo lannuit, i alé wè Jézi é i di'y konsa : Met, nou sav ou sé an met é sé Bondié ki voyé'w pou ansényé nou, paskè pèsonn pé pa fè sé mirak-la ou ka fè a si Bondié li menm pa épi'y. Jézi réponn li : Mwen ka asiré'w an vérité, si an nonm pa ka né an déziem fwa, i pé pa wè wayòm Bondié a. Nikodem di'y : Mé koumanniè an nonm ka fè pou né an déziem fwa, lè i ja vié kò ? Sé pa an vant manman'y i ké ritouné pou'y né an déziem fwa. Jézi di'y ankò : Awè, mwen ka asiré'w an vérité, pèsonn pé pa rantré an wayòm Bondié a si i pa ka né adan dlo Bondié a é Lespri Bondié. An moun ki né natirelman, i ni an manman ek an papa ki fè'y. Sa an moun natirel. An moun ki né adan Lespri Bondié ka viv adan menm Lespri-taa. Alò pa étoné'w si mwen ka di'w kè foda tout moun né an déziem fwa. Lespri kon van. I ka souflé la'y lé. Ou ka tann bri'y, mé ou pa sav la'y ka sòti ni la'y ka alé. Sé konsa sa ka pasé pou tout moun ki né adan Lespri Bondié.